یکم مئی عالمی یوم مزدور کے موقع پر مستونگ میں پاکستان ورکر فیڈریشن کے زیر اہتمام کیسکو آفس میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر مزدور رہنماؤں کا وش نیوز سے کہنا تھا۔ 1886 ٹی شکاگو نا ہرا جان نثار آک تینا جان ئنا قربانی تسر، دا امن نا جھنڈہ ءِ پیہن انگا خیسن کریر تینا دتر تیٹ، تو تینا مزدور دوستی نا ثبوت ءِ تسر اور نن کہ اسہ کسر اس جوڑ کریر۔ تو اوتا بدولت اینو پورا دنیا ٹی یوم مزدور منائنگ انگ ٹی ءِ۔ کنا خیال پائے ہچو دنو طاقت اس متنے کہ پورا دنیا ءِ او اسہ دے کہ بند کرینے، لیکن مزدور نا طاقت ہندادے کہ دنیا ءِ معلوم مریک کہ دا اینو مزدور ڈے ءِ۔ تو ای ہندا حوالہ اٹ وش نیوز نا اسہ وار پین شکریہ ادا کیوہ کہ او بسر، ننے کوریج تسر، ننا جلسہ ءِ کامیاب کریر۔ کل آن مست ای وش چینل نا سنگت آتا شکریہ ادا کیوہ۔ ای ہندا ننا توار ءِ کہ ارے او دنیا نا مزدور آتیکا سر کننگ کہ اوتا کاوش آتے اسہ وار پین شکریہ ادا کیوہ۔ واپڈا نا سبزدار آ اسہ جلسہ اس منعقد کننگا، ہندا ٹی سنگت آک تینا کہ ارے ہمو یکجہتی نا ثبوت ءِ تسر کہ نن ہم شکاگو نا ہمو جان نثار آتتو اوار ان کہ ہرا 1886 ٹی ہندا جدوجہد ءِ کریر۔ ہمو وش نیوز نا نن بھاز منت وار ان اور یکم مئی نا حوالہ ٹی ہمیشہ نن تو یکم مئی مسنے، چاہے ننا انت کہ جلسہ اس مسنے، وش نیوز ہمیشہ نن تو ساتھ مسنے۔ وش نیوز نا بھاز بھاز مہربانی۔ ننا کہ ارے یکم مئی ءِ، ای کہ ارے شکاگو آتا کہ ارے شکریہ ادا کیوہ، مست کہ ارے جنگ کریر، تینا پیہن آ جھنڈہ ءِ خیسن کریر دتر آتیتون۔ ہموتا وجہ آن کہ ارے نن کہ ارے اینو پگہ آزاد ان اور تنخواہ ءِ ہلنگ ان اور نن کہ ارے ہمیشہ کہ ارے اوفتا شکریہ ءِ ادا کیوہ، او ہمیشہ زندہ ءُ۔ اور نن کہ ارے اسہ وار پین کہ ارے مزدور رہنماؤں کا کہنا تھا کہ شکاگو کے مزدوروں نے اپنی جانوں کا نذرانہ دے کر عالمی سامراجی قوتوں کو یہ پیغام دیا ہے کہ مزدور جب اپنے حقوق کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، تو کوئی طاقت ان کے ارادوں کو متزلزل نہیں کر سکتا۔ کیمرہ مین عبدالمالک لہڑی کے ہمراہ فیض درانی، وش نیوز، مستونگ۔